Këde kë cï bɛ̈n ke raan acïn bï rɔt kual. Le, ŋö ye kɔc rɔt kual? So, ɛn min, ɛn abï kɔc, ku aya nhiaar, buk ganun cï Kiir Mayardit looi, buk theek yic, ku jɔl a ke puɔth cïn ɣok yek walai. Ku pälkë Kiir bï kɔc cool tënë, bï wɛ̈t bï buth bïn acie yen da kɔc. Mɔ̈l ada, luelkë wën cï ke. Bɛ̈ny Michael Makuei Luɛɛr, jɔl a wek governors, wäär cï wäär rap yen diɛt kadiäk, wek aca muɔ̈ɔ̈th. Wek wun cɔl Tuic, wek aca muɔ̈ɔ̈th, wun ɣer ëbën. Ɣɛn, wël cä bï ke kɔ̈th juak, ku aŋiɛc acï kënë ye wek ɣɛn, bï a ɣɛn lɔ̈k jam ciëën, ŋiɛc ke lɔn bï wël ke bï ke kɔ̈th juak. Ke yen, ke tueŋ yen wiëc ba lueel, ke wäthii cï raan cï akuma Junub cï bɛ̈ɛ̈i, ku bï nyuc ë këdan yic, acï jam kekë kɔc, jam kekë kɔc Adiaŋ, kɔc ëbɛ̈n acï jam kekë amiäl, ku kënë cï lueel, aye lueel kënë, pɛ̈lku wepuɔ̈th piny, ku buk kuany yic ke kɔc le puɔ̈th, ku buk të bï wok ë wiɛt nɔm thïn buk yök. Rin na looi ku ke we jɔt wepuɔ̈th, ka cuk bï wïc. Yen ë kë wiëc ba lueel, le pälkë wepuɔ̈th ë kënë yic. Lanu, yani, yökku të bï wok ë luɔi thïn, ke yen aŋuɛ̈ɛ̈n, yen ë piath, cɔl piath ë Tuic. Na cukku wïc të bï wok ë luɔi thïn, ke ka bï Tuic rac agut mïth käcï ke dhiëëth aköl. Ke na yen ke wiëckë, ke wek kɔc we cï Nhialic ke cak, bï a paandun cï guiëër week, yen bäk bɛ rac. Wɛ̈t yen kë tueŋ ɛn yïn bɛ̈ny Michael Makuei. Awiëc ba lɛ̈k yïn le karar bɛ̈ny cï Kiir Mayardit cï en e lueel le Tuic le ke wilaya. Ë lɛ̈k ku riɛtha acï lueel ke Mayen Abun, acïn jiëŋ guic. Acïn raan ë Tuic tɔ̈ tënë le ku lueel le ka bï karar bɛ̈ny, ka ben bɛ̈ny nyuc tim cök, ku bï jäämë. Kënë yen jiëëmku ye yïn bɛ̈ny, na leŋ kë cï kɔc bɔ̈ ë kararic, ka lëu bï ba jäämë. Ku karar akuma ëbën, kuat akuma ëbën, karar akuma, ku këc lööny ë baai puɔ̈u, ke baai lëŋ yic bï karar akuma bï jäämë. Ku na jiëëm karar akuma yic, ke këc lueel akuma acï dhɔ̈l thok. Liu thïn. Paan ë rëër wok thïn cɔl Aweŋ, yen a jɔɔk luɛl, kënë Turalei kekë Mayen Abun. Ku acï lueel luɛl yic ŋuan, acï bɛ̈ny Ayuel Kuɔl cï lɛ̈k week wën, ka cï lueel luɛl yic ŋuan. Ke kënë Mayen Abun kekë Turalei, yen ë lueel abï Tuic aa lueel ë luɛl yic ŋuan, ee kën, alëŋ kë liɛɛc ee kën cï thöl, të cï ye lueel thïn. Ku na cäk thöl aköl, ke luɛl yic dhiëc abï bɛ̈n, yimkin cä bï dööt ë luɛl yic dhiëc, yani, cï bï bɛ̈n rëër thïn, lakin luɛl yic dhiëc abï bɛ̈n. Ke yen, wɛ̈tdiɛ̈, wɛ̈t ë nhomdiɛ̈, wɛ̈t Malual Madut, yen akaŋ lɛ̈k week. Lɛ̈k acïn karar kë lööny ë baai puɔ̈u, cï baai lëu bï jäämë. Mush ma'nahu karar ëbɛ̈n acï riääk, wala karar ëbɛ̈n acï rac. La, bɛ̈ny ë bɛ̈ny kum baai, yen ayen kararat ken ka ye ke looi, na la baai de puɔ̈u, këc këdäŋ deetic, ke ka dhil bɛ̈ny tɛ̈t baai bï deetic. Yen ee löŋdiɛ̈n wiëc, ku yïn Michael Makuei, yï rɛ̈ɛ̈r ya lɔ̈ɔ̈m wën yïn ca tïŋ, in gat käŋ details. So I have no doubt that, yani, ka löŋ diɛɛr aba gɔ̈t in details. Ku na lɔ reporting tën Kiir Mayardit, ke dhiɛl lɛ̈k yen lɛ ka lëŋ raan cɔl Malual Madut cï lueel lɛ karar duɔ̈n cïn wo yiëk state, acuk nhiaar wok wun cɔl Tuic ëbën. Lakin Tuic aca kan yiëk kë cɔl county. Ku county aca tääu të wään yök cɔl Turalei yen lëŋ council. Rin council acï akuma Junub, akuma Abel Alier yen acï council la thïn. Kënë aca köök, ba lueel lë ka cï ben a Turalei, ake Mayen Abun, ke kënë ye yïn kɔ̈k Mayen Abun akëc mat baai, akëc baai deet, akëc deet ë ɣɛn, ka wïc ba deet. Ku ka cï lueel lë ke karar ëbën yen kë cï raan wïc en ku bï deet, ee ŋö? Lanu kënë Mayen Abun ee paanda, ɣɛn jam we nïïm. Ɣɛn cï la, ɣɛn ajɔ Mayen Abun cök, Mayen Abun abut, ɣɛn nɔm ke ya mɛn thiin koor run ke ka bɛ̈t. Wën jäl Mayen Abun ba la ɣɔɔc ë tïït kua jök, ku ke bï cök Mayen Abun. Mayen Abun na cɔɔl raan dhiëth Mayen Abun cï mën wën akën ma jak ka wäär rin akën a ɣɔɔc ë tïït, bï ke bɛ̈ɛ̈r Mayen Abun kua ca ɣɛɛr. Ke yen Mayen Abun acï lueel lɛ ka ke Tuic, ke ye paan Tuic, ke ye paan bï Tuic ben Tuic thïn ëbën. Yen wäär ë ya cɔl jur, yen akëc kënë wiaa wïc ba looi Mayen Abun, akëc looi. Mayen Abun aca lueel lë ke paan piööc, na cï jɔɔk piööc, ku bï ya ɣäth thïn ke ya man koor, ku rɛ̈ɛ̈r thïn abï run cï aa rou thïn, ku ka jal a kua jök, ke ka wiëc ba looi bï a paan ë Tuic piööc thïn. Na wäär looi Kubur, Kubur tɔ̈u rɔ̈ɔ̈m, ka ca lueel lë Kubur, ka wiëc bï Kiir Mayardit, ke Omar al Bashir, bïk bï liep thok. Rin Omar al Bashir aya lueel, aca gät cin bɛ̈ɛ̈i piööc kadhiëc, pan Musaadin Akim, pan kuac piööc mïth, pan kuac Purudum, pan kuac Lai, bɛ̈ɛ̈i kadhiëc, ake bï Omar Bashir bï ke bɛ̈ɛ̈i wëëu, acie wëëu Omar Bashir, a wëëu kua Junub. Ke lueel Junub lë ke jur yen ale Malual bɛ̈ɛ̈i. Go kɔc kuec, lueel yen alë Omar al Bashir, ka cï bɔ̈, acie Kubur, acï bï ben liep thok, rin ee jur. Ku ke acïn raan cï thiëëc lë ku wëëu ke buth ke Kubur, ke bɔ̈ tënou. Ku Kubur kan akääc, akëc röt looi, so Mayen Abun, ke ka ba, na le, ka ba yen wɛ̈t ke thïn kïn, yani, lɔn Mayen Abun, awïc bï ya tënë idara. Acï wïc bï ya të piööc wac thïn. Ke na cï ya tënë idara, ke cï Turalei wuöt, alëkë kɔc. Ke cï Turalei wuöt, ke cï Turalei tiiŋ yic, aye lueel gɛɛp ayï ke juak yic, ee yic gɛɛp ayï ke juak yic. Ayï ɣɛn, ɣɛn cï gɔ̈k guaar, acï lueel lɛ na cï, na Tuic cï tek yic, wa tueŋ. Wun ë cï lɛŋ counties karou. Ku na lëŋku counties karou wa tueŋ, ke wën Mayen Abun, wën acie county, county adiäŋ ë Wurɔɔk. Wurɔɔk yen ë county adiäŋ. Ku Mayen Abun aye pan piööc tëthɛɛr. Lakin na cï rais cï lueel lë ke Mayen Abun yen ë idara, acuk lɔ wïc löŋ rais, Kiir Mayardit acïn të kuc ëtën. Ku ke ye baai pan akuma ke ye köök, alëŋ sabab. Akuma alëŋ sabab. Ke yen lazim buk ŋic tën akuma, bɛ̈ny Kiir Mayardit yïn raan cɔl Michael Makuei Luɛɛl. Ye gɛɛt ke juak ke yic cït mën kë wën ca lueel. Aŋot ye löŋ, lakin raan bï rëër, bï luui raan paanden, ke la puur lɔn, ku le puur cök, adhil lɛ̈k en ke ye riasa akuma, lanu wa yup Turalei, acï lueel tën 1975, yen a looi wok Juba. Ke na liɛɛr, bɛ liɛɛr lueel lë ka cï Tuic ye council, ke mïth Tuic ke tɔ̈ thïn. Ee yɛn aa rɔt, Can ë Malual ka ke kɔc wan nïïm Juba. Aca cɔɔl, na la bɛ̈n, ke lueel wɛ̈t council alɔ ku buk, awïc ku buk lueel. Wa lueel wɛ̈t council acuk lueel Juba. Wɛ̈t ku bei. Ɛn cï rɔt jɔt, ba rɔt dhiëël ëtɛ̈n, ba ku yɔ̈k bɛ̈ny Läŋ Ajuuk, wëi ka bï Nhialic ke cɔl, bï ke dɔɔc agut akɔ̈riëëc ëbɛ̈n. Ku lɛ̈k yïn, ku luɛɛl ë yïn mat Tuïc nɔm, ku buk të bï wok council atɔ̈u thïn, buk bɛ kuany. Bɛ̈ny Tuïc aake tɔ̈ thïn kedhie. Cï Riän kekë mɛ̈th Maror aake tɔ̈ thïn. Awïc Ayuel Riän aake tɔ̈ thïn. Awïc Ayuel Lɔŋaar aake tɔ̈ thïn. Raan cɔl Nyol Bol Col kekë Madut Bol Col aake tɔ̈ thïn. Läŋ Ajuuk acï bäny kɔ̈r ke bɛ̈n agut wäär, aake cï bɛ̈n tɛ̈n. Ku cï rëër tënë nïn kadhiëc, nïn kadhiëc, ke wok cam, yani, wek kuan awën cam ke, a wek governor dan cï wo cɔɔl ëtɛ̈n, ke mïth awën cam ke, aka governor dan cï wo cɔɔl ëtɛ̈n. Lakin nïn kadhiëc kɔn nɔ̈k ku keek ëtɛ̈n, a bɔ̈ Läŋ Ajuuk kekë wunden cɔl Akuɛ̈r, yen acï mɔ̈k thïn ëtɛ̈n. Na la madec, ka cï madec, la yen, ee Turalei, yen a cɛk wun cɔl Tuïc cök, ke ye tök, ku bï Tuïc bï ya dït. Cïn mën cï wok dït, en kan en cï wok lɛŋ county wäär, ku acï rɔt juak asa wok cï lɛŋ state. Na le rɔt juak aköl dɛ̈t, en kën buk lɛŋ state ka detem, wala state thiäär. Ma man raan, ku cie jɔk en na den, ku cie tɔŋ, tɔŋ cak ke wal we puɔt we wun cɔl SPLA, ke kɔc alɔ buk a we, we bï de bɛ̈i. Ke yen, na ke cï looi, ke cï waar asa, ke cï nyaai, ee county capital of Tuïc yen acï nyaai. Ku ka Tuïc yen acï juak yic bï ya state. Ke ka lëŋ reasons, lazim yikun fi reasons. Asabab, yani, ee lueel lɛ, wun cɔl Turalei, akëc riɛth, akëc dhɔ̈ŋ yic, arɛ̈th Mayen Abun. Atëët ba, cï lueel lɛ ke löŋ bɛ̈ny yen acï rɛɛc. Cïn raan cï löŋ bɛ̈ny rɛɛc. Lakin na lueel lɛ yen, lɛ ka cï jiëëm yic, ka ya lueel ka cït kë wään cï lueel lɛ, koor acï muɔɔr de cï la mac ɣɔ̈k aŋui yic. Na la wëŋ aŋui dhiëth, ke lueel koor lë ke muɔɔr de cï dhiëth. Ku la wäth ë luŋ ë bäny yic, ku ye bɛ̈ny jal lueel lë kën, lë ka bï ala muɔɔr aŋui yen cï rɔt wel wën akɔ̈u bï ya ŋot, yen acï dhiëth ë dɔu. Ayen ka luk, ka wan la bɛ̈n tɛ̈n ke ɣɛɛc tim yenɔm. Ku thiëëc la wan, eeŋö yïn bɛ̈n kekë tim cï doony kë lɛɛŋ ë looi? Go lueel, ala waan yök thok. Go lueel, cï wur yen, go lueel, wa pac jeth. Go lueel, ya, awan lɛ̈ŋ mony dhiëth, yïn dɔt bë jɔt lɛ yï la wur nyop thok. Go lueel, a ye ŋö kë luɔikë? Wɛ̈t ë lueel muɔɔr koor ka cï dhiëth. Acï yic. Lazim, lazim buk, yani, yic, bï wok wo nïïm mat, ku buk paanda buk looi, ku buk la tueŋ, la, lazim bï rɔt nyuɔɔth. Ke yïn Makuën Luɛl, awiëc ba lɛ̈k yïn, lɔn wok karar cï Kiir Mayardit looi le wo la wo rɔɔk, la wo la Mayen Abun, acïn cï wok kuec. Lakin lazim bï Kiir Mayardit ŋic lɔn ee riasa Tuïc, yen acï kɔ̈k Mayen Abun. Ke kënë yen kɔ̈k Mayen Abun ë këŋö? Na le mat tëdï, na Kiir Mayardit de raan ye jam, na lueel lɛ ka ke cï baai dak puɔ̈u, ayen ka wïc baai bï deet, ka bï tɛ̈t wok. Lakin wun cɔl Tuïc, acï kɔc röt jɔt, bï raan röt aa jɔt, yïn Malek Madut, yïn ca kan dɔk wäär, du raan le kööl wäär, aköl yïn cä rɔt ku däŋ ben thiaak rɔt. Aca ka lueel le yïn raan cï piöt, ku raan dït, yïn, wo cï riëëc wo yïn, lakin yïn buɔth ɛn, rin wën muɔɔr cɔl Nyuɔɔl en aric wok, lakin wa wo piɔ̈ɔ̈th të tök yïn yen. Na ca bɛ̈n aye yïn ŋuat jam wun wuur ke tabirat, yani, ye ke lueel këdäŋ acï kual. Acie yic, lanu, yani, ma yï cuëër ya, ku ma lëŋ wël kɔ̈k lëu yïn ke cuëër, luöi wasafu, ke cie cuëër nɔm. Ke yen, yani, raan cï piööc, en wël tëdic. Na cɔk amën wäär rɛ̈ɛ̈r wok, ee wok, ku ye lueel ëlë, ye mar palɔ̈k lueel ë wok cï ke la gup, ë piɔ̈n ë gon, wok cïn piɔ̈th. Acï bï ŋic, wa cï wok dït lɔn acïn piɔ̈n ë gon cuk cam. Ke yïn, yïn Malek, we wun cɔl Amuɔl, Turalei acie capital, rin cï Amiɔl cen ë lueel lɛ, lɛ ke yen, na këc Tuic gam, ke Tuic acï lëu bï rëër ë dɔ̈ɔ̈r yic, acie yic. Na cï jäl, ka cï Tuic acï lëu bï lueel lɛ, na cï Turalei cï jäl, lɛ ke wo mal, buk cï, bï cï tök en ben ku looi. Ku acï Amiɔl cï lueel lɛ, ɣɛn na cï Turalei cï jäl, ke baai cök thok abï ke waar aa lueel lɛ, ka cï lueel wec, aköl lɔn cï wek gät, cï raan cï lueel ë jam yï tënön, lɔn cï wek gät lɛ wek lɔ Garial. Ku Garial ee ye tök ke Tuic, ku ke raan yak gät lɛ bï wek ɣäth Garial en aa tek yic. Acï rɔt lëu, yen ke cït kën, wek wun cɔl Amiɔl. Ke yen döŋ, yïn bɛ̈ny panɛk biaar, ma raan ee luui puur bën, të cï ye tɛ̈t, kënë yen ë luui kënë. Yen, ɛn cï tɔ̈ luɔi duic, ku acïn kë dïït bï göök luɔi duic rin raan tök wala rin raan thiaak, acie yic. Yïn bï la tueŋ wek luɔidu, lakin yic, yani, adhil tɛ̈t baai. Na le raan thiin dak puɔ̈u, wɛ̈t baai cï mën dak ɛn puɔ̈u, ee ŋö? Yen karar looi, lanu karar acï pïïr cï bɔ̈ yic kënë yic ŋuan. Cï looi Aweŋ ëtën ke bäny guɔ. Ku bäny guɔ në ke looi yen Aweŋ ëtën aliu aköl. Acï tɔ̈ ke wook. Ma nɔ̈k na ye lueel kɔc aa daai piny, cï mën ye kɔc daai piny, lazim buk teet. Eeŋö cï wo ɣäth Mayen Abun, ke cï wo nyaai Turalei, ku bï raan tɔ̈ piny, wo cï gäk ke le yen le ka aa ke wäär cï ke lueel, ke aa cuk lɔ̈k lueel, ka cïn këde thïn, aa ka cuk, aa lëku ke rac ke cök. Lɛ̈në wo bardu, yani, të dak ciɛɛŋ raan cï wo thïn ke wo kuat. Yani, të cï yïn lɔ, të cï yïn gɔŋ thïn, ku mɔc yïn ë miëth, acie thoŋ duënë kaŋ looi yïn ë piny duɔi ye yor, yïn ë piny du yor, ka kuɔn cï lɔ piny. Ke kën Turalei, abäny ba ke looi yen ëtën. Ku acie yuel kuɔl bɛn lɛ̈k wek wën, wo cï bɛn nyuöt Turalei, bï wo bäk thïn, ŋuɔ̈t ë buk thïn le ke Turalei. Na leŋ kë cï Turalei wuɔ̈ɔ̈c, na leŋ kë cï bɛ̈nyda tïŋ, ke yen cï Mayen Abun cï tïŋ, ke ka lëk wo. Ku bï wo yiëk, yani, convince that kënë ee këda wodhie. Të lɛ̈k wek wën le Mayen Abun ë paan ca com tiim ku tup, ye ɣöt tɔ thïn ë tup ca buth ye cök, ba guöör ye cök, ku la ye bï tiim nyop, okay. Ë paanda, acä le ba lueel le Mayen Abun, yani, lɛ̈k ka diaŋ, wala ë Tuic bath. Ë paanda ɛn tɔ cin thïn bun cï ye buth. Na cï looi lɛ̈k ke ka. Yïn bɛ̈ny Makuën ë Luɛɛth, yïn bɛ̈ny Juba, ku kɔc cath ke yïn, ya tɛ̈ny ë wɛ̈k aa, ë wɛ̈k aa tɛ̈ny. Yïn Deŋ Madiŋ, ku jɔl aa bɛ̈nydan dïït nhial ŋö ka riɛl kek cï bɛ̈n thïn, këdan peace akölaköl. Cɔl Makuën ë Gäi. Cath ke yïn. Wala wek aa cath wek ril ëbën ë kuc Makuën ë Gäi, ku yen kan wek aa cath ke kadhana. Wek, ku kam talata. Ku jɔl a Malual dïït nhial muk ëbën, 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 dhil Malual, ku dhil Agaar. Kan ta kam ku. Wai ma kuen luel. E pan cɔl tui ye piny. Ka war bi yin ma gua jɔ, ma kubur wa lui ma lɔl ma duk. Ke jiɛ war e piny la gar yalla la ka ja ka pa ke number one si de Junub. Ku bï jɔl a wöör cï mal, markaz tök, cɔl Said Abdallah. Pan ye yen ë kɔc wöör, yen kïn kën, ë tui. Ayï ya cä cak guɔ tim, yen wëŋ wën ë gëdï, kë cï la nɔɔr nɔɔr raan nɛ̈k ya. Të wäär bï yïn kï jäl arabia, le wën kï cä yök kë le gëc dɛm, ku abä arabia kɔ̈i, ku acä yök piëëc tɛ̈n. Dɛ̈t ë piëëc tɛ̈n ya, yïn kïn yïn ë pëm rëëny thii, yïn cï guɔ cï wok ka. Wa, kuɔn ë rël ya, o, yïn Malual yïn wäär. Nhial cï la wau wau, ke piŋ tënë kɔn wäär, ke yï tïŋ ë Malual ëbën. Nyan adhɛŋ tɔ baai tɛ̈n ë kuet tuc yic ëbën dhil ë kɔc. Ana tɛ̈k dämën ku wïc ye puɔ̈u tɔ piny, kïn yï wëu muk jɔ̈ɔ̈r kun nɔm tui. Wek abɛ̈ɛ̈i tɛ̈n. Wanda, ë ɣa nyal ka ye nhïïm tɛ̈n raan adhiëëdɛn cɔl Can. Man ë nyan Amol ë Bol, ayï wäär ɛn dhɔ̈ŋ thïn nyɔɔt, ɛn la thukul. Aye Bol dït cie nyin gëër, awën Can acol koor, ë Can koor, ku cɔɔl Can ku lueel lɔ wun piny. Ke lueel ayɛ, Abol dït, ye Can bï cɔɔl wun piny na turu, töŋ piny ku tim atit ku tim töŋ piny. Aa kek ke thɔ̈k en, abï gëc tëde kɔ̈l tim nhial, ku dhil en Bol tuc, en Bol dït. Ke wek ya köl. Ala kë cï Dɔm Malek lueel wën, acï lueel ë kënë cï ŋic akɛ̈ɛ̈k, kë ca piŋ kan, akɛ̈ɛ̈k aliu thïn yïn Garaŋ Anyɔɔl. Dɛ̈t acï kɔc bï lueel, ku yïn wën ma kuën ë luɛɛr, kɔc bï kek kaŋ kɔc ëlä wek, wek aa nyuc lam, wek aa nyuc lam, ku buk tïŋ ye tuc lueelda. Ye tuc kadä cï Mayen gam, ku ye tuc kadä cï kuec Mayen. Acä yök jam ë yïn ë gɛ̈t ku yïn ë gäärdi. Ee kë we bɛ̈n athiëëc yen, ku muk këdu. Wɛ̈ɛ̈tkë en kïn, ë raan mac Kiir Mayardit. Aköl wäär bï ɛn jäl bä bɛ̈n tɛ̈n, an cï ɣet paan diɛɛr, jɔku cööl ë path. Na la piny cuɔl, ke telephone la ben ɣɔn ë Juba ku tëdï nɔ̈k. Raan 10, I don't know, ka wat kuek këdan thiin tɛ̈ tëëk ku kam pak, ku pa juk. Na cï ben ruu luöt bä la kön sana talata. Na cï piny mën ka yɛn tɛ̈n kok arɛ̈ɛ̈r madë. Këdan ëmën cï ben thök ke puɔlic. Ëmën cï ŋö wo cïn gaar rial wek tueŋ. Cïn wek rëër wek këdan duɔ̈k cï riɛl tör ku këdun apuɔlic. Këdun aye wek we thou ŋeer, ku lak dhuk bä bɛ̈n, ku jɔl kuak ɛn mat dhuk rëër. Ana lä, ke we kony yu, ku bï këda ya tëde. Dɛ̈t wën ya ka lueel ëlä ke cuäär ënë cï ka bï kual, ku bï këda ya tënë Kiir Mayar. Acï cuäär, acï rueny. Ë rueny, aa rueny, aa rueny. Ku rueny, pan töŋ tɔ̈ yen thïn ë tuc tënë, ku të tɔ̈ yen thïn ë rueny. Tënë ɛn, ku kɔc wek jël wok thïn. Aa diɛm ku amuɔ̈l, ku bï wek ka jɔl a la piŋ ke yïth. Cïn wek rïm. Bï wek diɛm ku yïn amuɔ̈l cïn wek röl wek. Ku jɔl a rueny këdë cï bä mën wek amuɔ̈l ku adiäŋ, ku wek a rɛ̈ɛ̈r thïn ya. Ku wek a gät. Ku jɔl kɛn adhuk kɔc mën wek wɛ̈ɛ̈r gät, wɛ̈ɛ̈r gät kï kek akëc kɔc. Wɛ̈ɛ̈r gät kek acï lɔ thïn yïn, bï ke diaŋ cɔl akɔm bäk, luel kek ëlä, këdäŋ acï kual. Akek ke cïn adä. Ku mïth ma rum yaac, acie gel Kiir Mayar akɛn cä wä kɔ̈k bɔ̈ köl. Ke ke lɔ tënë Kiir Mayar, ke ke cïn adä. Bïk muɔny adiɛŋ bïk dɔm thïn ke la käŋ lom, bïk aa ke dɔɔc. Ee kë cï nyin adä, ku jakë na thiɔɔr kɔm min adä wok ala, amuɔ̈l kek adiäk, acï kek amuɔ̈l cï kë luel ka kek adiäk. Aa wɛ̈ɛ̈t ë gät adiäŋ, aa wɛ̈ɛ̈t ë gät amiäŋ, kek alɛŋ aliɛm. Tëëkku ke bɛ̈ɛ̈i kɔc yiic, ëmën cï wek röt ke lɛ̈k thiëk ëbën ëbën këlä, raan ala raan dɛ̈, yeŋö wek ŋiɛc keek? Aa wek wɛ̈ɛ̈r ë Gɛ̈t Adiaŋ ku jɔl a Muɔ̈ɔ̈l. Buk ka cï kɔc bäk anuɛ̈ɛ̈c tëdu wäär. Ku päl ka Adiaŋ lɛɛm tɛ̈n. Kek aa muɔ̈l, tëde ye kek rëër thïn. Ana mën ë wek ë lueel ëlä, ala ka cie tök ŋuan Malual kënë cï bï lɛ̈k wɛ̈t tënë kuan ë raan ë ŋa kek aa biɛ̈n. Acï lueel ëlä, Malual ë kööl, ke yen acï bɛ̈n nhiaar bï aa yen azima. Go ka nyuc ke ye alam thïn, ku gam ka. Ku Malual ë kööl kek wany jëm. Acï të mel, acï mec. Na wën, na këdäŋ lueel, ka thöm, la ka geec, ke bɛ̈ɛ̈i geek ë piny, abï la bɛ̈n, Malual ë kööl, ku wäär aa wäär abï mat thïn, agut ë Mathal dɛ̈t. Ku ka bï, ku ka ke kɔc ke thuɔɔr wäär ke ŋiɛckë. Wäär thɛɛr, ke cï Maram bɛ̈n, aa kek ke ye puɔ̈t, ë luɔŋde nene ye luk ke ye piny nɔm ëbën. Yen aa committee. Raan wën kääc wek nhom tɛ̈n wën Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Mathol. Ku na ye raan ŋic yen mën wek yiic tɛ̈n, ka cïn raan bï ŋic, na cï ke tɛ̈m anyuɔɔth, yen ŋic Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Mathol. Ku Bɛ̈nydït ke cieŋ ë piny ëbën, 11 Aweil, ku thiäärdan ë Gogrial, ku 19 ë Tonj, aŋiɛc riɛnken ëbën, ku aca tïŋ ŋɛ̈ny. Aca kuc, agut nhom pïïr thiɔ̈k ke wek tɛ̈n. Ŋiɛc, në pïïr wïc, aŋiɛc ɣɛn. Ɣɛn acï luui ke kë cï rial, ɣɛn acï luui ke leŋ ë biu, ɣɛn acï luui ke bɔ̈ në liu, ɣɛn acï luui ke ɣa wïc a wiël. Duökɛn atïŋ ë jak goŋ goŋ, ke lɔ acïn dɛ̈t, ɣɛn acï thiɔ̈k. Ɣɛn acï thiɔ̈k ke keek. Ɣɛn mën kɛ̈ɛ̈c ë makar kun thoŋ ŋɛ̈n. Ku le kë wääc yic, ke ɣɛn acɔl ago läŋdït cɔɔl tɛ̈n, në nyac ëbɛ̈n jam këda wei. Cï ŋic yen ë wɛ̈t dït ëkë. Wëi cïn kë aa juëc, ku wëi aye muk ŋic wek pan ëda. Kë luɛlkë tɛ̈n, ee lueth, ee lueth ëbën. Yïn, bɛ̈ny Malek, lɛ̈kë baai, ee kë cïn kë cï kɔc kɛ̈ɛ̈c, ee cööt ë path. Na wäthii, wäär ɣɛn ë tïŋ ke cök, bä jäl Mayen Adiaŋ, bä bɛ̈n Turalei, cï yen thiɔ̈k tënë jäl Mayen tɛ̈n bï la wurɔɔk, cï dɛn wec, ee pandun töŋ kuöc Adiaŋ ya, wek aa guöp këdun dɛ̈t. Ëmën cï wek lueel ke Mayen Abul ku jɔk aa raan Adiaŋ, raan Amol ë röt atem lɔ ke wïc piny. Ee piny ŋɛk, ke tɛ̈n ŋɛk, ee tɛ̈n thïn kën wek kën. Ke aa yuɔɔk röt looi wël yic. Ke ɣɛn, Malual Madut kï, Malual Madut ë Liŋ. Ke Liŋ ë dɔm de thïn ëmën. Ee këdï ye dɔm thok tɛ̈n bï lɔ Madiŋ Awul, bï gäär rial ëbën, bï lɔ Rumbek, pan cï cɔk mat. Yen alëk wek Malual dɔm cök ke la nhial tɛ̈ɛ̈r rɛɛc, ku buk kɔc a liëm, bäk miëëc ë kë cie këdït yic, bï bɛ̈n gääu. Raan cɔl Makuei Luɛɛr kan, wëë lueel Riek Macar ee yen aye bɛ̈ɛ̈r, ku cäk bɛ̈n cɔl anäŋ nïïm. Ë ŋa bï ke Riek lɔ bɛ̈ɛ̈r Juba, ku yen aye bɛ̈ɛ̈r, bäk kɔc yak a tim. Yen Makuei, yïn bɛ̈ny Makuei Luɛɛr, yïn ee wazir, ku këdu adït apɛi, yïn ee Gadhi. Yïn acï daai mën Gadhi ë puɔ̈ny kɔc röt. Ku yen ke dhiɔ̈ɔ̈k luk thïn agut ɣɛn ya, Gadhi ë tim cök. Ku yen ee Gadhi ɣöt bei, goku nïm dhal makëc. Ë wɛ̈t ka bï kɔc wuɔ̈ɔ̈r bï kɔc jam tëëk këde, ŋö cïn ë raan töŋ ɣɛn thɛ̈n kek. Aɣöö mën wok awär tïc, wok awan, ku awan, wok kɔc cï wok dhöök cïï wok wei, wok kɔc aa liëëc bï wek yic tɛ̈n, ku bɛ̈n yic tɛ̈n wei. Anyuku wek we looi këdun ye wek kɔc wuɔ̈ɔ̈r. Ke wun wek acï wok bei, ke ya wok bï yöök ëmën. Ku cï bɛ̈n a ŋö kënë, yen acɔl buc yöök, ŋö kë luɔikë? Ë? Acie yic. Awek mën wek, den piöc ë galam, ke mïthkun kek aa piöc. Baai tɛ̈n, aa piöc. Ë ka ŋiɛckë, wek aa la Gadhi, wek aa la Manith, wek aa la ŋa diɛ̈. Atɛ̈ piöc ëbën, ku na wek, ku lok bɔ̈ kɔc la wan bä wan caath, ke tuetek, tuetek, acï yök. Ku wek, wek aa piöc. Kë luɔi kakën, acï ɣɛn ya Nhialic nhom bën. Wek aa dhuk thɛɛr, ë tun thɛɛr cɔl wek Tuic. Cï wën cï Kiir wä bɛ̈ɛ̈i bei. Ee cï lëu wär mën cï Tuic bɛ̈n bei, ke cïn dɛ̈ bï bɛ kac. Ke wäär cï lueel ë na ye Tuic ku dɛ dɔm, lë ke du cɔl ë ben jam. Ke go röt, na jiɛɛm lë ke cï ben nɔ̈k. Cï bɛ̈n ëdë. Cä nhiaŋda, ɣɛn, wɛlkë abï lik, ku kë ba lɛ̈k week, wek kɔc cï piöc. Bäny Makuën luɛɛl kɔc cï piöc wën ye ke rin gɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈n. Aa kek aa matamin, matamin aca yök. Duɔ̈kkë nyiɛm, duɔ̈kkë nyiɛm thïn lɔ bä ke gɔ̈t thok röt. Bɛ̈ɛ̈i ke bei läŋ ku läŋ, kek aa kek wunda. Bä ke thiëëc kën ke ye ka la täŋ ŋö. Ku cï bä ye wek anyuth thïn bä telephone na liɛɛi. Ku luui wɛ̈t, tëde ke we mɛ̈t röt, na cï we jam dhɔ̈k, ke lueel ka mɛ̈t ku, ke wël ku kuën dït yic, wä lueel ajak ke këdä, ke buɔn cuai. Acïn tëde. Ɛn acï jai wɛ̈t luɔi käŋ. Mat ka wädun bï ya tök. Mat ka bï ya tök. Ee yïn ku cï wo bɛ̈n, bu bɛ̈n jam. Wa wo bɛ̈n jam ku yen, na cï jam ja wääc, ke we kɔc kɔc dɔ̈k. Na bï kɔc a dɔ̈k awär ke kueer tïŋ, awär dɔ̈k kɔc. Awär wek kɔc dɔ̈k. Yïn kënë, yïn wal kïn kën. Wäär tek alɛ̈th, ku wun dït Madut Riŋ, bï yiëk alama thïn. Wäär lok nyuc, amadic pan cɔl man kuaac. Wun dït Madut Riŋ cï lë bɛ jɔt, ku le yïn pan cɔl Garaŋ Nyuɔl, le yïn kënë kɔc cïn kë nya cɔl Aŋanya. La kɔc cïn ka ka dhuɔ̈k ɣɛɛn, ɛn cï lok alama thïn, bɛ̈ɛ̈i kacke. Goku jäl adï të bï në bɛ̈ɛ̈r thïn. Go rɔt jäl jɔt amääth ë këdun ë looi, ku jɔl lueel la ke yic. Ëlä, Aŋanya ka kac, ku rɛ̈k acï juëc ë ka bɛ̈ny koor ë ye ka lueel, ku lueel ke mök. Ala ke ka bä yiëk yïn. Ala ku yïn wun dït jɔl tök piŋ kïn, ala jɔl ke ɣäth kek Aŋanya. Ku jɔl ana cä gec baai. Kï jɔl ë cïn nyuɔɔth thïn, awïc a lueel. Ba wïc a lueel ba lɛ̈k en, ala wok acï Garaŋ Nyuɔl cɔɔl, ku jɔl yïn jɔl bɛ̈n, ku jɔl a diɛŋ lɛ̈k ku mabok. Ala jɔ ke ŋic tïr alɛɛc tɛ̈n de diëëŋ. Të cï raan a bɛ̈ny ke ŋiɛc kacke, ke wek aa ja nyaai ëbën. Wa Maror, yɛn jal gɔny kɔ̈k, wek Maror dït acï meth lueel. Lëk cï wël lëlë, ka jɔ tuc wïc bën bën, të yen wɛ̈t cï ja cak cït ëmën. Lëk bï bɛ̈n këdäŋ. Go lueel cɔl abï ke yic de. Go ku ja biɛt. Wun dït ë tɛ̈n tɛ̈n, cï bɛ̈n bɛ̈n lëër wäär cï bɛ̈n biɛt. Agut ya kuël cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r, ke yïn cɔl ke ye kac ku bën. Ku yïn ë bï jam. Ɛn bɛ̈ny, ɛn cïn kë juëc bä lueel yïn bɛ̈ny. Ku ɛn abï wak apɛi, kë na wak apɛi, ku wek mïth kïn yïn rɔ̈ɔ̈c alɔ. Ka cï an. Ɛn na wek bä jal wak apɛi de. Wek ëmën. Ka thiin jël tɛ̈n, bɛ̈ny cɔl Gum Makuac rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Acï kaar bï 13, ku cï bɛ̈n bï jël wok tɛ̈n. Bul, ku bul bɛ̈n thiëëk ke wïc ku kut kɔ̈u. Na de ke wïc ku kut kɔ̈u ke jiɛɛm ëthïn, lakin na lueel ke ku bul bɛ̈n cï la thïn. Na de ke bul acä ke wïc an ke wɛ̈ɛ̈k. Ku ee bɛ̈n wek aa ŋic background ye bäär maktab rais bäär kadä. Ee yic bɛ̈n ë cä yiëk röt bï an ke a lueel ka nɛ̈k ɛn, ka nɛ̈k ɛn ke yic, na pɛ̈l ɛn, ka päl ɛn ke yic. Rais Jamhuriya, raan röm ke yen apɛi, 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 mïth tuec yic bɛ̈n raan cɔl Buɔn Amalual, röm ke yen. Ku röm ke yen thëëi ku nhiam nhiam. Këden ye ke lueel ke Buɔn Amalual, kë kaŋ lɛ̈k ɣok kɔc luui ke yen. Acie Majaŋ Aleer, Majaŋ Aleer ë cä tïŋ bas tök fi amat, kënë bɛ̈ny ke Elders Council. Ku ke ɣɛn nyai notes. Majaŋ Aleer la cï jam, le ke wïc bï bia diaŋ ë yeth këdäŋ thïn, wën aɣeer. Të le bɛ̈n thïn en kënë, na jɔl kuany Mayɔm, aba kuany yic këdäŋ apap. Aba kuany yic pan cɔl Tuic apap. Majaŋ Aleer le bï ya dhuk yic, lanu because Majaŋ Aleer acïn aye warga, acïn aye warga min aurak. Ye lueel ke Majaŋ Aleer, ye lueel en kën. Kën lueel khalid, yani nyai notes. Fi amat. Kën Elders Council. Ke president. Ku mara wai, ku Majaŋ Aleer ka bɛ̈n tïŋ ras ë Jamhuriya. Lakin Uncle Buɔn Amalual, ama boss kën bɛ̈ny. Ku röm ke bɛ̈ny. Na ye bɛ̈ny, tën ye raan ye luui, ka ye lueel bas. Ke yen Buɔn Amalual, yen këdäŋ yök, Uncle Buɔn Amalual, yen le bï president yök after min Makuei. Yen le bï yök rap dhiëc akäl tök, acïn raan le bï thiëc le ŋö ke Buɔn Amalual. Buɔn Amalual, mustawa rëër wek thïn wek, rëër yen thïn wek Mɔnyjaŋ. Na ye English ŋot ke mustawa kën Shakespeare. Shakespeare up to now acï English acï ke lui question. Kuat këden cï gɔ̈t en kën sa, hata lo be yïn galat ke en kën sa kan kënë ŋiɛt ë Buɔn Amalual thïn. Na kuc käŋ, aba bɛ̈n rɛɛr mustawa luöi tamu wek adiaŋ, ka wac dun kënë. Buɔn Amalual ŋiɛt en thïn, acie ŋiɛt le bï wek dööt. Ɣɛn cɔk wek ë kuc piɛŋ thok wei. Yen, ë wek kën bï en jël bï cï la tën bɛ̈ny, bï lɛ̈k bɛ̈ny la bɛ̈ny. La dhuɔ̈k kë tɔ̈ pan Bol Nyuɔɔn, dhuɔ̈k kë däŋ, Amiɔl. Alëu bï lɛ̈k en, ku dhuɔ̈k path kɔc kë cak bɛ̈n la weŋ tën. Na nɔŋ bɛ̈ny ye yök. Akhira ku la cï bï wok jal jal atuui. Bɛ̈ny Bol Malual ke röm ke bɛ̈ny arak diäk. Thith buk wa ku la bï wok jal jal. I'm sorry to say this, because ɣɛn jam ë raan Maktab Rais, ke le Maktab Rais ke cï cuëër, wok aa cï gum, wok aa cï dhɔ̈ɔ̈r, because ban Malual ye le wok aa cuɛ̈ɛ̈r wëu zat. Na jël raan bɛ̈n ë puk bɛ̈n jal cath tënë ke thïn, ke cï kual ke acï yök. Na bɛ̈n ë wok aa cï wël bɛ̈n a kual, ke cä wok bɛ̈n gam bï ɣet, because wëu ka acïn ka cï ke kual, wëu acï ke ŋic. Lakin acï bɛ̈n a le awrak acuk a kual ya, ke dhiɛl cök ë cän në thïn. Maktab Rais, ke ye ku looi thïn, aŋic bäny. Bäny alama thïn. Kɔc wën kek nidham looi a thiëëc ku ba jäl. Lakin cɔl a luɔi ke ciɛk cï tëlä. Wek bäny, anɔŋ luɔk wek göök aköl calic. Ku tɔ̈ an luk lɔ ke bï bɛ̈n luk nhiäk. Na nhiäk, ke lɔ bɛ̈n ku cïn luk aköl cï göök, bï ku luk. Ee riɛl ayök tënou. Ma kɔc wä aköl cie jam luk yic, cï bï path thiŋ kën. Ku jɔl a raan, raan en wël gam. Aa kek aa yïn elected en cï tïŋ en, because kek aa human being. Ku na ye ke human being, ke cie status den en kek looi bï käŋ yic. Raan lëu bï kuany bï a wazir, wala bï kuany bï a hakam, lakin acï ahsan min ai zol. Agam löŋ en ë wek wël yök thïn. Ku jɔl a lɔk looi këde raan nhiäk lueel ke Sultan Macir ala, ke raan ŋic käŋ apɛi. Ku ŋiɛc käŋ aye kual. Reis Jamhuriya bardu kadhalik anyiɛɛi tënë kɔc. Ku na cï kek a looi, ke raan jal bɛ lɔ̈k bɛ̈n bei, ku le ke ɛn ë cɔl yen ë looi röt, raan ë rɔt wël kan. So na de raan cï bɛ̈n kën wël kën jɔl nɔ̈k wan, cie ke ka wok an nhiac ë nyande, ka raan kën caŋ ke röt. Because karar kën bɛ̈ny ya kën bɛ̈ny baar, na cïn ë nyaai bï a këde, ku cï looi karar, ke cï a këde. Ɛn ë wic ba thok, ku cä wic ba jäl. Ka kɛc lɛ̈k akol Maleŋdït, lɔn adë kënë, ala mechanism kadiäk, kek aye akuma, kek aye yen ke muwathan thiëëc, akan kadiäk. Tök, akuma lëu bï muwathan thiëëc, can bï rai de lueel fil intikhabat. Ku rou, akuma lëu bï muwathan thiëëc, bï rai de lueel fil istifta. Yïn jam bë thot bï tak të yïn muwathan. Ke käŋ diäk, akuma lëu muwathan thiëëc bï jam abar kë cɔl consensus. Ku consensus is defective mechanism. Acie mechanism clear. Consensus, ala ba rɔt jɔt ku la tën Bona Malual. Na cï këdï gam ala tën Michael Makuei. Na cï këdï gam ala tën Akenytɔŋ. Na cï gam ka ala tën Buk Malek. Na lë bï bɛ̈n bɛ lueel ku ka tiɛŋ Mayɔm, wei, wei. Ma fi haja bë cï këdë. Consensus aya lobbies, ku lobbies acie ya correct 100%. So na le kɔc cï lobby den looi, ke cï lobby lueel le rais cï këdäŋ looi, ke kë kɔc lɛ̈k, acïn mechanism de bɛ̈ny kɔc lɛ̈k. Tëde yen bɛ̈n këdäŋ kan cï lueel ke lui contested yen kën 28 wilaya. Aköl yen bɛ̈n, the only thing lëu President Kiir bï gam, because ya thiëëc wala, le yïn, 28 wilaya ba lui suspended, because yen ya lueel na ka lui suspended ke cï bɔ̈. Go lueel go käŋ kaar go lueel yen bɛ̈ny. Le tök, la ka la ba tem kɔ̈u over my dead body. Të cän thou ba rëër piny, ya tem kɔ̈u ka yï thou. Ë cök kënë. Okay? Number 10 cï lueel ka lëu bï nyaai bäny yic, bï raan dɛ̈ lɔ gup thïn, bï aa lɔ wä looi ka karou. Ku ë meth cï kuël ë kï mɛɛr yic, manatu, acï ke bï gam tem kɔ̈u khalis ke 28 wilaya. Na cï ke bï tem kɔ̈u, ke duɔ̈kkë wëny yïn ëbɛ̈n yath kën awasif. Asma, kën bï cak lueel ke nyaai Turalei biäk ma yen abun. Acï asma Turalei nyaai biäk ma yen abun. Të le yen ke khata cï rɔt looi fi location bita Twic County, ka bɛ̈n ka bï la thïn tɛ̈ɛ̈n, ku lak ke mechanism, because acï bɛ̈ny lueel, të le yen ke shakwa, ka ya la këden tëde cɔl State Border Commissions. Ke le kɔc thïn bï shakwa looi thïn, ku State Border Commissions, en bï yen jal a tïŋ, ku jɔl jɔt, bï ya thïn Council of State, and then Council of State, yen bï decision jal bɛ̈n a looi. Acïn raan nɔŋ capability ke tim kënë cök, I tell you, ku bï waari, au, na ye këdäŋ yen wïc yen bï kɔc ke nyïn math yen bï kɔc pɛm pɛm, ya tïŋ cï liu. Acan ku bï kɔc, ka ban kɔc lɔŋ acie pam ke kɔc lɔŋ, ku kɔc lɔŋ acie pam ke kɔc lɔŋ. Yen cä bï cuk bas yuc. Lakin pɛm pɛm, acï yen mustawa pan kawaja ye dït wany wëë wël pɛm pɛm. Kawaja dan par tayara. Acï wïc yen pɛm pɛm dhatu. Na wïc ke la ka tuɔ̈m ke wecin. Të yen ke raan wïc yen bï kɔc mat nyïn, ke can ka lueel bï pam bï pam, tëden wïc yen bï ye pam thïn. Lakin hagiga ya wudë, aya khata cï rɔt looi fi 28 wilaya, abï rɔt jal looi Juba. Ku acï rɔt bï looi tim cök tɛ̈n. Ku wïcku tënë wek ke harmony, ba rëër in harmony, ku rɛ̈ɛ̈r ke wo pal gup. Ku tïŋ ke raan cɔl Bona Apɛlɛp ba buɔth cuk gen bäny dun kan. Ku tïŋ wek kën wilaya kën lɔ̈k jäl ke cien. Wälën, piɔ̈ɔ̈c kɔc apath. Ɛn bï jam ke wek paan Bol Col. Ënë, Makir Gai cï wak ke tɛ̈n, ɛn thok. Makir Gai ba wak ke tɛ̈n, lakin ca ke wak kɛt wɛ̈k tïŋ wämääth, raan tïŋ wämääth. Ai, cï mony de bɛ̈n tɛ̈n ɣɔn, luk kak luk tɛ̈n, ayɔŋ wak atɛ̈ny raan cɔl Bona, ayɔŋ wak atɛ̈ny wak, ë kɛc wei. Na la yɔm le amol nɔ̈k, abuk Mayar Marɛɛŋ, ke kɔc dhuk, gabal itifakia Addis Ababa. Go wek luel barau, ku luel than cï mɔl, wäär ë nyai en bäny, en ruɔ̈m nyai akɔl aga kɛ̈ɛ̈r nyai en bäny, pan cɔl Paliet, ku en ke Paliet akɔl, ku wac, ku muthin, ku wac cï ya dhiëc, ku wël muthin dɛ̈ cɔl ayɔm, ayɔm akɔl abiör, ë duut ke wïc bï bɛ̈n alam athil bï cuɔp, bï jal tem. Ku wa thok wek, lakin en wël en malen dït, en bï paan Bol Nyuɔɔn cɔl aman. Because tariga cï de kuany yic wën, ale bï pan Bol Nyuɔɔn cɔl aman. Ku wa thok muthin, acak acï tek yen alam athil 12, ku na jiɛɛm ku ba bï piny thok, ajiɛɛm. Ku wa ë dït kac ku ŋak piny. Pan dun puɔl ŋuɔt yen gam ke pan Bol Nyuɔɔn kën pan ka bak la afisu, luɔi ka afisu. Lana cie actually body bia ŋa dieu wala ŋa. O, kulu zol an cï kan kuany tueŋ cï murwar. Nyin na wadi kɛn akec. En wun dït ma, en bï salatin a wul bin bï ke tek, bin na cï ke tek. Ka nyɔl rot dɔn, ka bï lɔ ka bɛ̈ny bäny, gudi akɔl, kë ka ŋa bɛ̈ny. So, o wïth bäny, ye ku jam ko la akhlak path apɛi, can ku buk a lëu, buk kɔc duɔ̈r, buk rin, because o wa cie muluk wala jesh. Ku wa cie muluk wala khazina bita gurush. Wa cɔl bɛ̈ny ku yök le këdë man bɛ̈ny, wala ye jam këdun bɛ̈ny. Le jiɛɛm ku, wala yïn man bɛ̈ny, wala ya man bɛ̈ny, go wa khazina no kaŋ muk. Go wa jesh no kaŋ tuɔɔc tɔŋ. Ka la ne lo consensus aka wïc athɛɛk, bï athɛɛk ënë kɔc röt thek. Duɔ̈kkë ku jam ku ya piɛŋ röt wei. Ɛn bï thök, wek aba tɔ̈u, ku na lëkë ca kuɔ̈c lueel, ka ba lɔ̈ŋ ke Nhialic madhɔl ku ba päl piny, lakin raan sec amur ya cï dhëdë yï section bita Tuic. Ku yïn Makir Gai, kën thiëëk yïn diäär ka bɛ̈n Tuic yic, ca jal yök. Ɛn bï thiëëk thïn kënë wën cïn ɛn wëu, wën cï kënë wëu. Shukran. Thank you. Kë thiin wic, ba kaŋ lueel tën ba lueel thoŋ kɔc kɔ̈k, ku ɛn bï jɔ dhuk ciëën. Ba jɔ bɛ̈n jam thoŋda. Honorable National Minister of Information Michael Makuei Lueth, long-serving politician Uncle Bol Malual Dït Madut, Honorable my colleague governors, Presidential Press Secretary, Mister Ateny Wek Ateny, known by Jonathan, Honorable Deng Mading Mijak, SPLM Deputy Secretary for Information, Right Honorable Speakers of two states, Honorable Advisors, Ministers, MPs, SPLM commanders, commissioners of police of two states, the entire invited guests, ladies and gentlemen, on behalf of the people of Gogrial State and on my own behalf, as a governor of Gogrial State, I greet you all in the name of Almighty God and also greet you in the name of Twic State. Today, I am happy to stand before you here in Aweng, and I want to say congratulations to people of Aweng for the new county, Aweng County. Ladies and gentlemen, before I could say anything, I would like to introduce to you the accompanied delegation that came with me from Gogrial State. Number one, Right Honorable Atong Manuel Lual, Speaker for Gogrial State Legislative Assembly, the first Speaker. Number two, Honorable Agon Mele Pau, Advisor for Peace and Reconciliation. Number three, Honorable Adier Kuol Among, Minister of Information, Culture, Youth and Sport. Number four, Honorable Lual Lual Malok, Commissioner of Awan Riau County. Number five, Lieutenant General Legaso Kol Tong Akot. Number six, Major General Akot Malun Kuel, Commissioner of Police, Gogrial State. Number seven, Paramount Chief Nyalican Nyal, known by Nyal Matem. Number eight, Executive Chief Deng Monring. Number nine, Executive Chief Deng Wolngang. Number 10, Mister Kwenyi Deng Mayar, Director for Protocol. And last, William Deng Akon, Director for Public Relations. Ladies and gentlemen, today I want to tell you that we are proud of Twic Mayardit, and this why we are here in Aweng County. First and foremost, before I could say anything about the reason why we are here today, I want to put across the following. Number one, peaceful coexistence. It is very important for every community to live in peace, in peaceful manner. Without peace and coexistence, we cannot move forward. So, I am appealing to you as a Twic community to forget the past. Build a bridge across your difference and work together for development of your state and counties. This will enable you to overcome most challenge you are facing today. Without peace, we shall continue to remain behind in terms of development, because when there are problems like this, people forget about development issues. We know Twic community is a very peaceful, hardworking, peace-loving, and well-organized community in Bahr el Ghazal. So we want Twic community to keep this spirit of togetherness and brotherhood. And we know since the signing of CPA 2005 by our late chairman, Doctor John Garang de Mabior, there had been no communal conflict among Twic community. And we need this peaceful coexistence to continue. Number two, creation of 28 state. The idea behind the creation of these 28 states, fulfillment of the SPLM vision of taking town to the people. This should not be misunderstood. It should not cause a division and hatred among you. It is meant to bring service closer to the people. Before the 28 state, you had only one county. But today, how many counties do you have? It is a question for you. If you have six counties, now you will have hospital, school, and many other things. In Boma, in these counties, you will get the same services in Payam and Boma. So why do you want to take your people back to square zero? In South Sudan and outside South Sudan, there are people who are working day and night against the creation of 28 states in the Republic of South Sudan. So do you want to give chance to these people? Please, brothers and sisters of Twic Mayardit, find a permanent solution to this misunderstanding. Number three, agriculture. This year we have a lot challenge. There is a hunger all over the country, and this is because of insecurity. Now, the national government and the state government are working day and night to address this issue of insecurity so that our people can live in peace and resume their normal economic activities. And one of the economic activities is agriculture. Since agriculture is backbone of every nation, we need to take it seriously. This is only way we can solve the problem of hunger. Let us stop dependency on imported goods from foreign countries. Please, I think number four is very important. And I want people of Amol to understand what I'm saying. Road construction. There is a road under construction by UNOP. This road is coming from Makuany Pagong to Ayen Amol and then to Paliet. It is very important to all of us now. The construction of that road has stopped, and the reference to my previous communication with the UNOP, they told me that they have been stopped in Ayen Amol. So I want to take this chance to appeal to the people of Ayen in a particular and the government of Twic State in general to let the construction of this road continue. They may give up and go away, and this will not benefit us. And if it is constructed, everything will be easy to all of us. We need to prioritize peaceful coexistence among ourselves. Ladies and gentlemen, to conclude my words, I want to say something about this issue of the state capital. I hope all you are aware of the presidential order number 36, 2015 for the creation of 28 state and their capital in the Republic of South Sudan. It should not bring such a differences between Amol and government. So on behalf of the government of Gogrial State, or manner, rather than creating hatred among yourself. We are here to listen to you and to witness how I solving this misunderstanding. As brothers and sisters, you may have some differences, but at the end of the day, you can sit together and come out with a solution. So the solution is for you. It will not come from somewhere. I am therefore appeal to the intellectuals of Amol to put their differences aside and work for the interests of these common people. They are suffering there. There is a hunger across the state. We want you to preach a message of peace and unity among yourselves. SPLM oyee, SPLA oyee, Republic of South Sudan oyee, Twic State oyee, Aweng County State oyee.